ای تو بلوچیت نا ہیت کیوہ، لیکن اگر کس اس دن میل اور میل کشی اور دن لانگوی آ ہیت آ کیکک تو ای ہم تو لانگو اسے اٹ ایلم بے۔ ای ہم تو پیشن تو افٹ، ای ہم تو لانگو اسے اٹ، ای ہم سلوہ، تینا ایلم تو ای ہم تو سلوہ گڑا۔ داڑان انکار تو افک۔ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل آن مست تو ای بلوچستان میڈیا نا شکر گزار اٹ کہ نم مہربانی کریرے بسرے دا مسئلہ نا زیہا ہیت کننگ، ہیت بننگ خواہرے اور کنا ہیت آتے مخلوق اسکا، عوام اسکا سر کننگ خواہرے تو نما بھاز مہربانی۔ کل آن مست کنا گزارش دادے کہ ہرا کہ بلوچستان نا حالات آکو، ہرا کہ بلوچ نا حالات آکو، بلوچ ہچو قبائلی و تنازعہ سے نا تین پہ تینی نا قبائلی آ جیڑہ تا اسل قوت اف تہ داسہ کنا خیال پائے۔ مطمئن ہم مننگ کپک کہ داسہ بلوچ ٹی مزید قبائلی تنازعہ غاک مریر اور ہر کس اس ہم، ہر کس اس مرے چاہے او اگہ بلوچ نا قبائل آتا نیام ٹی، ایلم تا نیام ٹی اگہ پڈا اس یا فساد اس خواہک یا کوشش کیک یا سازش کیک تو نا کنا خیال پائے اوڑان بھلو بے ضمیرو اور منافقو بندغ افک۔ ایلو نم دا جرگہ غاتا حوالہ اٹ ہرفیرے تو گزارش دادے نما مون آٹو بلوچ مخلوق چاہک، بلوچستان نا مخلوق چاہک کہ منہ وخت ہفتہ اس مست قلات ٹی جرگہ اس مس کہ شاہی جرگہ نا پن تننگا تہ، ارا دے مست داڑے ننا لانگو برادری نا جرگہ اس اونا رد عمل ٹی مسک۔ تو دانا ای نمے زرس بریف کیو دا حوالہ اٹ کہ دا اسہ قلات ٹی علاقہ سے ڈھلو، ہموڑے زمین انا اسہ چنکو تنازعہ سے پرنس محی الدین صاحب نا اور لانگو برادری نا منہ طائفہ و ہموتا نیام ٹی۔ تو ہموڑے اسہ ناخوشگوار واقعہ اس مسس اس، ہموڑے ہناسر اور لانگو برادری نا کنڈان ہموڑے وال چاکنگ دائے مسس اس کہ او قابل مذمت ءِ، او جوانو عمل اس الوکہ کہ او چاکنگ نا حوالہ ٹی پاننگ اٹی اٹ۔ لیکن اوڑان پد کہ ہرا رد عمل دا چاکنگ آن پد کہ مسک، او ہم کنا خیال پائے قابل مذمت ءِ اور او ہم جوانو عمل اس الو۔ اور ننا ہرا وخت آ کہ دا لانگو قبائل نا جرگہ مسک، ننا مسئلہ دا زمین و دا تنازعہ نا حوالہ اٹ الوکہ، دا چنکو مسئلہ سے۔ ننا مسئلہ یا ننا دا جرگہ نا اسکہ کہ ننا ہرا کہ ننا قومی تشخص نا زیہا، ننا قوم ئنا یا ننا قبیلہ نا زیہا ہرا ہیت آک کہ مسوسر، اوتیان ننے دکھ پہنچائنگاسس، ننے افسوس مسسس، ننا دل آزاری مسسس۔ تو ای نمے گزارش دا کیو، مختصراً کوشش کیوہ کہ نن کن بلوچ ان، نن کن ایلم ان۔ دنکہ شروع ٹی پائٹ، بلوچ ہچ بلوچ ٹی داسہ ہمو ہمت اور طاقت، قوت ختم مسنے بلوچ نا قبائلی جنگ آتا حوالہ اٹ۔ بلوچ مست بھاز نقصان، بھاز تباہی، جانی، مالی حوالہ اٹ بھاز ہرفینے، بھاز بھاز نقصان مسنے۔ رند و لاشار آن ہلیس تا اینو اسکا ہرا کہ تین پہ تین نا ایلم تا نیام ٹی مسنو قبائلی جھگڑہ غاک، قبائلی تنازعہ غاک، او کنا خیال پائے بلوچ ءِ بھاز نقصان تسنو۔ گزارش دادے کہ نن کہ بلوچ کہ، چونکہ ننا اسہ قبائلی و معاشرہ سے، ننا اسہ قبائلی و سماج سے، نن کہ خان قلات نا بھاز بھلو مقام اسے اور خان قلات نا نن کہ بھاز احترام ءِ ننا مونا، نن اونا بھاز عزت ءِ کینہ۔ اور ہرا حوالہ ای نم تو اسہ گزارش اس کیو کہ خان قلات صاحب، ننا موجودہ خان سلیمان صاحب تو مست ئنا خان صاحبان آتے نن خنتنن، ننا یات ٹی بفسہ، لیکن ہرا کہ خان سلیمان جان صاحب نا کردار ءِ، او خاص کر تمام نن کہ نن ای بحیثیت بلوچ اس، ای تو، نن تو بلوچیت نا ہیت ءِ کینہ، نن بلوچ ان۔ ظاہر ءِ پدا ننا قوم آکو، قبائل آکو ننا شناخت نا ذریعہ ءُ، لیکن نن بلوچ نا ہیت ءِ کینہ، بلوچیت نا ہیت ءِ کینہ۔ ہرا وخت آ کہ 2001 ٹی لانگو قبائل نا تین پہ تین نا نیام ٹی اسہ جیڑہ اس اسکہ قبائلی و بدقسمتی آن، تو اوٹی خان صاحب نا، خان سلیمان صاحب نا ذاتی کوشش آک ئسر، ذاتی کردار آک ئسر۔ اور خان صاحب نا دا خاطران نن شکر گزار ہم مرین خان سلیمان صاحب نا، او ہنداخہ کوشش کہ یقین کیرے محمد خیر جان کہ او بس ہموڑے ہندا مسئلہ نا کوشش ٹی خالق آباد ٹی رہینگاک ہم، ہموڑے سمالانی برادری تو نن ہم ہمیڑے گدریفیکہ کہ خان، ظاہر ءِ شہزادہ غاکو خان او، اوتے اللہ عزت اس تسنے، مقام اس تسنے، عیش و عشرت نا زندگی اس او گدریفینو، لیکن ہموڑے بس بغیر بجلی، بغیر گرمنگا دیر و بغیر دائے ہم ہموڑے اسٹوف آتے ٹی خلفے، ننے ہم گدریفے۔ اور ہرا دے آ کہ ننا تین پہ تینی نا مسئلہ حل مسک، خیر خواہی نا ہرا دے آ کہ ہمو آپس ٹی ملنگ نا دے اسکہ تین پہ تین، تو خان صاحب، خان سلیمان صاحب بس تقریر کرے اور یقین کرے کہ او ہمو ویڈیو کریر داسہ ہم، اوٹی خان سلیمان صاحب جذباتی مس، اونا جذبات آن خن تیان خڑینکاک بسر۔ اور ہنداخہ ہم پارے کہ کنا انت حق اس کہ ارے، لانگو آرے، لانگو کنا ایلم مسنے، بازو مسنے، کنکہ قربانی تسنے، او کنا حق آک بخشو، لانگو آ خڑینکاک تم بسر۔ تو ننکہ بھاز احترام ءِ خان صاحب نا۔ لیکن بدقسمتی دادے کہ ہرا حوالہ اٹ دا مسئلہ ءِ، دا ڈلو والا زمین نا اسہ چنکو ٹکر اسے، نن دا سمجھنہ۔ اور ای اسہ گزارش اس پین نے آن کہ دا کنا خیالات آک انت کہ ای ہیت کننگ ٹی اٹ، دا کنا ذاتی خیالات آکو۔ دا کنا ذاتی بحیثیت خالد لانگو، ای نم تو ہیت ٹی اٹ، دا کنا ذاتی خیالات آکو۔ باقی ننا دا جرگہ نا حوالہ ٹی یا دا مسئلہ نا وجہ اٹ، حوالہ اٹ ہنت ہیت اس مروئے، چونکہ ننا اسہ کمیٹی اس، ننا جرگہ کہ مسنے، کمیٹی اس میر منظور لانگو صاحب نا سربراہی ٹی مسنے۔ دا حوالہ اٹ او کمیٹی میر منظور لانگو صاحب نا سربراہی ٹی انت مسئلہ اس، انت فیصلہ اس ہلوئے، انت گفت و شنید اس کروئے، او کروئے۔ تو ای کہ نم تو ہیت ٹی اٹ، دا کنا ذاتی رائے، دا کنا ذاتی خیالات آکو۔ تو ہرا حوالہ ٹی پاننگ ٹی اسٹہ کہ دا ڈلو نا اسہ زمین اسے نا چنڈ اسے کہ دا ایشو ءِ ہرفنگا، اور ہرا حوالہ اٹ کہ قلات ٹی جرگہ غاک مسر، اونا کنے خیال پائے مناسب الور۔ جرگہ غاک مریرہ۔ جرگہ غاک اگر شاہی جرگہ قلات ٹی مرے اور او شاہی جرگہ بلوچ نا قومی تشخص نا زیہا مریر، بلوچ نا قومی مسائل آتا زیہا مریر۔ مثلاً اگہ شاہی جرگہ قلات ٹی مرے، خان صاحب خدا غا سفارو کہ او اف داڑے، اونا نمائندہ اس اگہ خواہفے، بلوچ ئے کل ئے خواہفے اور دا پائے کہ جی بابو داسہ دا رند و رئیسانی نا مسئلہ ئے امر حل کین کہ دا ایلم 20، 25، 30 سال آن دا جنگ کننگ ٹی او، دا اسٹ ایلو ئے خلکٹ، بابو دا مسئلہ ئے امر حل کین، اسہ اسٹینڈ اس ہلین۔ یا پین ہندن بلوچ نا قومی ایشوز آک بھازو، اوتا زیہا جرگہ مننگ۔ دا زمین نا اسہ پش اسے کہ جرگہ کننگ، اور پدا، ای پدا پاوہ کن کہ بھاز قابل احترام ءِ خان سلیمان صاحب، بھاز قابل احترام ءِ، اللہ اودے عزت اس تسنے تو نن اودے ضرور عزت ایتنہ۔ ہرا حوالہ اٹ کہ دا اتحاد، او تو خان بلوچ ءِ، او بلوچ نا خان ءِ، تو ہرا حوالہ اٹ کہ او ننا، کنا سمجھ کم از کم کاریم کپک کہ او جرگہ ئے خواہفرہ، خان صاحب نا نمائندہ اس خواہفک تہ کہ جی، ایلم اتحاد نا جرگہ۔ خان تو بھئی ایلم نا خان افک، خان تو بلوچ نا خان ءِ۔ خان ءِ انتئے نم داخو بھلو بلوچستان اسے نا بلوچ نا اود خان ءِ، نم انتئے ہتیرے چنک کیرے تہ؟ ایلم نا انتئے نم اودے ایلو کیرے، خان کیرے؟ تو دا مناسب الو۔ ایلو جرگہ ٹی ہرا حوالہ اٹ محمد خیر جان حال حوال آک مسن، اوتیان ہم کم از کم ای پاننگ ٹی اٹ کہ نن افسوس مس۔ انتئے جرگہ مسہ، زمین نا تنازعہ اس اسکہ، خواہفیسر تہ۔ اول تو اودے خان قلات خواہفتوسس۔ خان قلات موجود الو۔ خان قلات ننکہ قابل احترام ءِ۔ او خان قلات نا نمائندہ تولوک اس۔ او خان قلات اف۔ او خان قلات نا نمائندہ ءِ۔ ہر کس کہ او وخت آ تولوک اس۔ تو ہرا کہ رویہ اسکہ، نن تین پہ تینن بلوچ ان، نن تینا اسٹ ایلو تو ہیت کینہ ضرور۔ خان قلات تولے ہم، خان قلات ہم تو قوم آتا خان ءِ، سردار آتا خان ءِ، تو خان قلات ہم تینا سردار آتے عزت ایتوئی تمک۔ ہندن سردار اگہ کس اسہ قبیلہ سے نا سردار مریک، او قبیلہ نا سردار مریک، او تینا معتبر آتے، قوم ئنا سفید ریش آتے عزت ایتک۔ ولدا ہندن شیف ہر کس اس کہ مرے، ہر کس کہ او کسے نا سربراہ ءِ، گڑا اونا کردار ہم امر مرے۔ ہرا وڑ کہ اوڑے ہیت آک مننگ ٹی اسرہ یا ہر کس کہ خان صاحب نا نمائندگی نا پائک کہ ای خان نا نمائندہ اٹ، بے شک خان صاحب نا نمائندہ مننگ کیک، او خان قلات الو، او خان قلات اف۔ ساروان نا سردار آک تولوکو، اور ہرا حوالہ اٹ کہ خان صاحب نا نمائندہ بریک اور تولنگ نا تہ نم طریقہ ءِ ہبو، انتئے نی کہ اللہ عزت اس تسنے، نے اللہ مقام اس تسنے، نے اللہ رتبہ اس تسنے، گڑا نا کردار ہم ہندن مرے، نا رویہ ہم ہندن مرے۔ نا کردار، نا رویہ ہم ہندن مرے کہ واقعی پائے دا خان صاحب ءِ یا سردار صاحب ءِ یا نواب صاحب ءِ یا اوتا نمائندہ ءِ۔ ساراوان نا سردار آک منٹ اس بسنو، جھالاوان نا سردار آک منٹ اس بسنو، اور ہرا طریقہ اٹ بننگ اور تولنگ نا طریقہ کار، اور کنا خیال پائے او ہم مناسب الو، کنے کم از کم مناسب لگتو کہ سردار آک قابل احترام ءُ، تینا قبائل آتا سردار آکو، تینا قبائل آتا معتبر آکو، اور خان صاحب ہم اف، خان صاحب نا نمائندہ ہرا حوالہ اٹ کہ تولنگ اٹی ءِ، اور بوٹ آتے تو اور غالی تا زی آ، کنے دا ہم مناسب لگتو، سردار آک بھاز قابل احترام ءُ۔ باقی ہرا کہ ہیت آک اوڑے جرگہ ٹی مسر ہم مناسب الور کہ اسہ خان اس قلات صاحب کہ بھاز قابل احترام ءِ، نن درو ہم عزت ءِ تہ کرینہ، اینو ہم کینہ، پگہ ہم کینہ کہ اللہ اودے عزت اس تسنے۔ دا گز و دا میدان دنو ہیت کننگ دا مناسب افک۔ دنکہ ای بار بار پاوہ، ای ریپیٹ کیوہ کہ بلوچ نن سیال اسے تو سیالی کین، نن تو ایلم ان۔ نن وخت اس سیال اس برے، نصیر خان نوری اگہ تینا طاقت ءِ اشان تسنے، تینا بہادری ءِ اشان تسنے، گڑا احمد شاہ ابدالی تو دلی ٹی اشان تسنے۔ تینا طاقت ءِ، تینا قوت ءِ دلی ٹی اشان۔ نن داڑے توسنن اسٹ ایلو ءِ تینا طاقت ءِ اشان ایتن، دا مناسب افک۔ اگہ خدا نخواستہ دا گز و دا میدان ءِ، گڑا کل ئکے دا گز و میدان ءِ۔ دا دور ئٹی گڑا کس تو کسے آن پد افک یا کس کسے آن کم افک، لیکن نرمی جوان ءِ۔ بلوچ نا حق ئٹی بلوچ کے، ہر کس ءِ بلوچیت ارے، بلوچ مزید قبائلی مسئلہ غاتا دشمنی تا متحمل مننگ کپک۔ اودے کہ ارے، مہربانی کے، ای مرے، ہر کس مرے، معاملہ غاتے ٹھنڈائی نا کنڈا دین، ایلم ان، رواداری کین، برداشت کین۔ مثلاً جرگہ ٹی دا ہیت ہم مسنے، بند کمرہ ٹی کہ جی نن بس میل کشی کین، میل کشی کین، بندغ ہر کس ضرورت ءِ خواہن میل کین، میل کشی کین۔ ارے بھئی، دیر آ میل کشی کیسہ؟ اسہ ڈغار ئسے نا ٹکر ئسے کے میل کشی کیرے، داڑے بلوچ ءِ تقسیم کیرے، یا نما پین کس ئنا اگہ کس ءِ تو ذاتی مسئلہ ئس ارے، عناد ئس ارے، اودے سائیڈ آ تخے۔ دن تو دا مسئلہ غاک دن تو مفسہ کہ دا مسئلہ کہ نی اتو، ایلم ءِ ایلم تو جنگ ایت۔ یا کنا خیال پائے، کنکہ کل قابل احترام ءُ، ای بھاز احترام ءِ تا کیوہ، قوم آتا سربراہک ئسرہ، دا جرگہ ٹی تولوک آ۔ کنا خیال پائے اوتے دا ہیت ہم مناسب الو کہ خان صاحب نن نے تو سلوک ان، خان صاحب نن نے تو سلوک ان۔ ارے بابا، سلنگ نا مطلب دادے کہ نی ما پرووک کننگ ٹی اس۔ نی مطلب، یا اسہ مہربان اس پائے کہ زو کبو، انت فیصلہ اس مرے، زو مرے۔ بابا انت اشتاف اسے؟ زو مرے یا بابا ایلو کبو، بس میل کشی کین، میل کین، میل کشی کین، مگہ خیرات نا کننگ اس ایلم؟ ای خیرات نا کننگ اس تو افک، نی کاسہ خیرات اس کنیسہ بریسہ، کل بلوچ ان، کل ایلم ان، اسٹ ایلو نا طاقت ءِ ہم چانہ، اسٹ ایلو نا غیرت ءِ ہم چانہ، اسٹ ایلو نا بہادری ءِ ہم چانہ۔ دا ہیتاک مناسب افس۔ دا ہیتاک بالکل مناسب افس کہ کس پائے بس زو کبو، ہمت کبو، زو ہر فیصلہ اس کروئی ءِ کبو اور بس ہمت کین، یا بند کمرہ غاتے ٹی پاننگ کہ جی میل کشی مرے، بندغ ہر کس آ بندغ تخنگے و میل کشی مرے۔ خواجہ ایڑے خیرات اس اف کہ نی کاسہ کنیسہ تہ بریسہ۔ کل ایلم ان۔ کل ایلم ان، اسٹ ایلو ءِ چانہ، لیکن دا وخت، دا حالات آک دا گڑا نا افس۔ اور محمد خیر جان، خیر محمد جان، ای اسہ گزارش اس نے آ کیو کہ اللہ کسے کہ عزت ایتک، کسے کہ رتبہ ایتک، کسے کہ مقام ایتک، اگہ نی شہزادہ اسے اس، گڑا نا رویہ ہم شہزادہ غاتیان بار مرے، نا ہیت ہم شہزادہ غاتیان بار مرے۔ دا ہمیشہ دنو ہیت مسنو، قوم آتا بارہ ٹی، قبائل آتا بارہ ٹی نازیبا و الفاظ استعمال کننگ، بھاز احترام اٹ پاوہ، سبک و ہیت کننگ، دل آزاری کننگ، دنو ہیت بھاز مسنے۔ لیکن ننا بدقسمتی، ای تو بلوچیت نا ہیت کیوہ۔ ای تو ہر کس پا بلوچی آن شیف ہیت کپرہ، ای بلوچیت نا ہیت کیوہ۔ نن بلوچ ان، نن ایلم ان، لیکن ہرا وخت دا نن کہ ننا ای لانگو ئس ہم تو اریٹ، داڑان ہم ای انکار کپرہ، ای لانگو ئس ہم اریٹ، لانگو نا غم آ خوشی ہر گڑا غا ای شامل ہم اریٹ، ای لانگو ئس ہم اریٹ، تینا ایلم نا ہم ایلم اریٹ۔ ہرا وخت آ خان صاحب تو مسئلہ مسنے، خان صاحب تو ساروان مچ آ جنگ کرینے، ساروان کل اسہ کنڈا مسنے۔ لانگو خان صاحب تو سلیسنے، لانگو خان صاحب تو ہندا اوار مسنے۔ تو دا وجہ غان ہم بھاز تاریخ آتے تو نن خوانانن، ساروانی قبائل آتا تہٹی ہمو است آتے ٹی گڑاس شاید ہیت آتے تخانو۔ ہم زرس عناد تخرہ تو مناسب کن کہ تو کل ایلمو۔ ای پاو بلوچیت آن شیف نا ہیت کپن۔ لیکن خان صاحب آتا گزارش ای کیوہ، خان صاحب لانگو تو ہمیشہ نے تو سلیسنے۔ ژلی نا قبرستان ساروان کل اسہ کنڈا مسنے۔ لانگو نے تو سلیسنے، لانگو کسکنے، لانگو نا سردار شہید مسنے ژلی نا قبرستان ٹی۔ لانگو کسکنے ہم ژلی نا قبرستان ٹی، لانگو نے کہ کسفینے ہم خان صاحب ژلی نا قبرستان ٹی۔ خان احمد یار خان گرفتار مسنے، خان احمد یار خان نا مارشل لائی حکومت گرفتاری آ بسنے، ہم لانگو کسکنے۔ جناب خان صاحب نا مونا سلیسنے سم کنگنے، لانگو مراد زئی لانگو اس مسنے، او کسکنے۔ کلوڑا تو جنگ مسنے، ننے ڈغار ملانے بگڑا نا، لانگو شانہ بشانہ مسنے۔ ہم نصیر خان نوری ہنانے افغانستان آ، ہم لانگو ای تو تا اوار مسنے، دہلی نا دروازہ غا زخم ئنا نشان پائے ننا۔ تو گزارش دادے، دا معاملہ غاتے سنجیدگی اٹ ہلنگ نا ضرورت ءِ۔ دا معاملہ غاتے جوش اور جذبات اٹی ہلوف یا سیاست نا نظر کروئی اف کہ داسہ ای داتے ہتیو، سیاسی رنگ اسے ایتیو یا سیاسی تینا ووٹ بینک ءِ بڑائفنگ نا کوشش کیو، دا مناسب ءُ عمل اس اف۔ تو ہندا گزارش ای نم تو کننگ ٹی اسٹ، باقی دا مسئلہ غاتے ٹی، دا مسئلہ غاتا حل جذبات اف، غصہ افک اور منافقت کس کپ داٹی۔ ہر کس دا مسئلہ غاتا حل ئنا کوشش مرے۔ انتئے اگہ جذباتی ءُ ہیت مریک، غصہ مریک، آخر ای نے پان، ای تو بلوچیت نا ہیت کیوہ، لیکن اگر کسس دن میل اور میل کشی اور دن لانگوی آ ہیت کیکک تو ای ہم تو لانگو اسے اٹ ایلم۔ نی پگہ پاسہ میل کشی کیوہ، ای بریوہ کیوہ تو گڑا ای تو گڑا سلوک اٹ، گڑا ای ہم تو سلوہ۔ ای ہم تو پیشن تو افٹ، ای ہم تو لانگو اسے اٹ، ای ہم سلوہ، تینا ایلم تو ای ہم تو سلوہ گڑا، داڑان انکار تو افک۔ لیکن ای بار بار ہندا ہیتے گزارش کیوہ کہ نن تینا غصہ ءِ، تینا طاقت ءِ، تینا جذبات آتے ایلم ءِ شان تفن۔ وخت انا تقاضا دادے، ایلم نا مونا نن تینے شیف تخن، تورن، ننے تینا بہادری ءِ شان ایتوئی ءِ، ننے تینا غصہ ءِ شان ایتوئی ءِ، سیال ئسے تو ای شان ایتن تہ۔ دنکہ نصیر خان نوری ءِ شان تس تہ، اینو ای ہم یات کیوہ تہ، نی ہم یات کیسہ تہ کہ نصیر خان نوری ہنا دہلی اسکا فتح کرے، تو ایلم بلوچ نا، بلوچ آ وخت ہندا بسنے، بلوچ دا گڑا غا سوچے، منافقت آک ختم مریر، شیطانیک سازش آک ختم مریر۔ اگہ اللہ مانے تے اللہ کپ کہ مخلوق کل پائے نن اوار مرینہ، اوار مرینہ و نن بس لانگو آ چڑھائی کینہ، گڑا ایلم ای تو لانگو اسے اٹ، ای گڑا ولا سلوک اٹ۔ ای بالکل ہندا گزارش ای نمے آن کننگ ٹی اٹ کہ داگہ رویہ غاک دا مسر، مخلوق ءِ پرووک کننگ نا، جذباتی کننگ نا، جذبات کننگ نا، تو معاملہ غاک خراب مریرہ۔ معاملہ غاک جوانی نا کنڈا تو ہنپسہ۔ معاملہ غاتے ٹھنڈا کننگ نا خاطرا، بلوچ نا خاطرا، بلوچیت نا خاطرا، اور کسے کہ خدا بھلن کیک، خدا اودے بھلن کیک، گڑا اونا رویہ ہم ہندن مرے، اونا کردار ہم ہندن مرے، اونا زبان ہم ہندن شائستہ مرے، او ہندا کردار ءِ ادا ہم ہندن کے۔ نہ کہ جذبات ٹی بننگ یا سیاسی رنگ ایتنگ یا مخلوق نا جذباتی انگا ہیت آتے ٹی بننگ، دا تو بھلنی مفک۔ دا تو بھلنی، دا تو تباہی نا کسرے، تباہی نا کنڈا کائک۔ ایلم بلوچ ان، کل بلوچ ان، کل ایلم ان، اسہ باوہ نا مار مسنن۔ کہ اسٹ ایلو ءِ چانہ، کس کس آن کمزور اف، کس کس آن طاقتور اف۔ طاقتور اللہ نا ذات ءِ، لیکن نن بلوچیت نا ہیت ءِ کین، نن بلوچ نا شعور نا ہیت ءِ کین، نن بلوچ نا پسماندگی ءِ ختم کننگ نا ہیت ءِ کین، نن بلوچ نا ترقی نا ہیت ءِ کین، یا نن ہنداسکان ہندن بلوچ ءِ قبائلی مسئلہ غاتے ٹی الجھائفن، قبائلی تنازعہ غاتے ٹی الجھائفن۔ اسہ ہیت اس پین، جرگہ ٹی مسکہ، بار بار مسکہ کہ جی دا سازش ئس ارے، دا ڈلو ٹی ہرا معاملہ مسنے، داٹی سازش ئس ارے۔ دانا پدا سازش اسے۔ اگہ واقعتاً اوٹی سازش ئس ارے، کروک آ بندغ آک تو مون پہ مون ئسرہ، پاریر ہم کہ نن کرینن، لیکن ای پاوہ کہ ساروان و جہلاوان نا دا خواجہ غاک کہ توسسر، بشمول لانگو نا خان صاحب پٹر۔ اگہ دانا پدا کس ئس دا گڑائے کرفینے، مون پہ مون آ بندغ آک تو مون پہ مون و ظاہر و سلوک، بھئی نن کرین، دا چاکنگ مسکہ، فوٹوک ہر گڑاس تسر۔ لیکن ہر کس ئس اگہ سازش کرینے، انتئے سازش نا بار بار ذکر مننگ ٹی ئسکہ جرگہ ٹی، اگہ واقعتاً کس ئس سازش کرینے، اودے پٹر۔ اور ای پاوہ کہ اگہ ہر کس دا سازش ءِ کرینے، سازش ءِ کرینے، ثابت مرے یا تہ ہلنگے اودے، یا داسہ ہر کس سازش کننگ ٹی ءِ کہ جی فلانا ءِ انوالو کیو، فلانا نا پن ءِ ہلیو، کاویڑ ءِ ہلیو، فلانا ءِ انوالو کیو، دا ہم تو سازش اسے۔ تو ہر دادے ہلنگے، پٹنگے، دادے ظاہر مرے۔ دنکہ صادق و جعفر خان صاحب ٹیپو سلطان تو کہ غداری کریر، اینو اسکا ہر کس پائے صادق و جعفر۔ داتا ای تو پاوہ، دا سازشی ہر کس اس مرے، اودے ہلنگے، اونا مون مون مننگے، کننگے، اور اودے بیش اسے ٹی سوار کننگے اور قلات نا بازار آ بلوچستان ٹی پیڑی ایتر کہ دا سازش ءِ کننگے۔ دا سازش نا کروک آ چاہے ہر کس مست کرینے سازش، یا ہر کس داسہ ہم کننگ ٹی ءِ سازش کہ ای فلانا نا پن ءِ ہلیو، فلانا ءِ انوالو کیو، کاو دن کیو، دن کیو، او بالکل کنا تجویز ہندادے۔ کہ اودے پٹنگے، اودے ظاہر کننگے، اونا مون مون مرے اور اودے بیش اسے ٹی سوار کننگے۔ انگا ہرا وخت آ دا جرگہ نا ہیت آکو یا جذبات آکو یا غصہ غاکو، خان صاحب شکر حیات ءِ، اللہ زندگی سے تے تہ، خان سلیمان صاحب، او دا گڑا نا تینٹ گواہ ءِ۔ ہندا ساروان و جہلاوان بلکہ بلوچستان، پنجاب و سندھ آن سردار اور نواب اور معتبرین آک بسر، جرگہ ٹی نواب بگٹی نا شہادت نا واقعہ غان پد بسر۔ دا کل پاریر، جذباتی و ہیت کریر، جذباتی و تقریر کریر۔ خان صاحب ءِ کو ہندا مون تسر۔ خان صاحب تو ہندا تا وجہ غان پائی بلوچ نا خاطرہ، بلوچستان نا خاطرہ جلا وطن، ہندا خواجہ غاک، ہندا جرگہ غا، کنکہ کل قابل احترام ءُ۔ کنکہ ہر بندغ قابل احترام ءِ و قوم آتا سربراہ، قوم آتا سردار آک کنکہ زیادہ قابل احترام ءُ کہ اللہ اوتے عزت اس تسنے۔ لیکن ہندا خواجہ غا سردار آک اسر، ہندا معتبر آک اسر، خان صاحب ءِ راہی کریر۔ ولدا خان صاحب نا رند آ دیر ہنا۔ پدا انت کرے، خان صاحب 2006 آن، 7 آن ہنانے، داسہ 15، 16 سال خان صاحب ءِ مس جلا وطن ءِ۔ ہندا جرگہ غاک، ہندا سردار آک، ہندا نواب آک راہی کریر خان صاحب ءِ کہ نی ہنک، نن نیتون ان۔ نی انت اس کیس نن نیتو سلوک ان۔ پدا انت کل تا بسر حکومت آتے ٹی، کل عہدہ غاک ہلکر، دیر بچانے نی کنے پا۔ اسٹ دا، ایلو ای گزارش دا گڑائے ضرور کیوہ کہ ہر کسے کہ اللہ اسہ رتبہ ئسے تک، اسہ مقام ئسے تک، او داسہ آغا عمر جان ءِ، خان صاحب نا ایلم ءِ، بالکل شائستہ ءُ انسان ئسے، شائستہ ءُ رویہ ئسے تہ، شائستہ ءُ ہیت ئسے تہ، اور نن ہم چانہ کہ دا معاملہ ٹی اونا کردار بھاز پازیٹیو ءِ۔ آغا عیسیٰ جان ءِ، اونا کردار بھاز پازیٹیو ءِ۔ کس ننے ہچ شکایت اف، کس اس کوئی ناشائستہ ءُ لفظ اس وخت اس اونا باغ آن بنتنے۔ آغا فیصل جان ءِ، خان صاحب نا ایلم ءِ۔ کس اس وخت کس ئنا دل آزاری اوڑان متنے۔ کس اس دا گڑائے پاپک کہ اونا لفظ آن قوم ئسے نا بارا، شخص ئسے نا بارا، قبیلہ ئسے نا بارا وخت اس ناشائستہ ءُ لفظ اس پیش تمانے۔ بالکل نہ، متنے۔ تو ہر کسے کہ اللہ مقام ئسے تک، رتبہ ئسے تک، اگہ نی شہزادہ ئسے اس، گڑا نا رویہ ہم شہزادہ غاتیان بار مرے، نا کردار ہم شہزادہ غاتیان بار مرے، اور نی، ای دا گزارش ءِ کیوہ کہ ہر کس کہ سربراہ، نن بلوچ ءُ، نن قبائلی ءُ معاشرہ ئسے ٹی رہینگنہ۔ بلوچ سماج ٹی کہ نہ ای کہ سمجھوہ کہ ہر کس کہ سربراہ مریک، سردار مریک، نواب مریک، شہزادہ مریک، اون ٹی ارا گڑا بننگ ضروری ءِ۔ اسٹ سچا مننگ، ایلو بہادر مننگ، دا ضروری ءِ۔ سچا مننگ اور بہادر مننگ دا بھاز ضروری ءِ۔ تو دا کردار اگہ مسک بلوچ نا بھلا تیٹی، سچا مسر، بہادر مسر، تو بلوچ ان شاء اللہ تعالیٰ دا کرائسز آتیان پیش تمک۔